Aini mung khe Sonaram, aini para khebu Dhananjoy para. Acha, nung tini chung no ma rimo le tma bo le chung no ma rimo, abo ni tei sa sa. Ang media no ma rimo khe aini dukho ni kaukma no sa sakhouh ni hing ye ma ri jam se. Khaphang dukhiya le bekhe ma, bekhe ma dukhiya, abo no sa sa. Aini dukhiya khe bo se, aini broi bai aini nouhkhong, bo panda se ang dukhiya kaukma no sa ni chu. Nini broi ni mung le tma mung? Aini broi mung khe Susmita Reang. Bsa mung le ma? Hamsouhma. Brekhe ong mi ta le sa di ni mkha ni. Aini mkha ni kau khe bo se company thanngmo ni kau no se ang sa ye sa ni chu jao. Company khe poila khe housekeeping hing sa ou Gujarat wo. Abo se thanngmo se housekeeping tangmo. Khe ek sapta bsing yo se bung ang no rang hoihkhlai phi ha 10 hajar. Aini account wo. Ar pore khe 10 hajar account hoihpai khe gas test la di hing ye hoih ha. Hoihmo ni yakgu khe abo no khoso pai thanng ha, paimo le. Gas test lapai no jai khe pai ha. Hing khe rang hoihpaimo te din din yo khe abo bai se bahlaima thanng ha se, 10 hajar. Abo hing khe song ni tate se bahlaima thanng se. Mano tu yam sale. Rang sphái chá mi, kla pa thum tong mi, nouh ka ya, hing se thanng ra ha. Abo ni pai khe, tre khe, abo ni chi se bahlai nai, bahlai nai, bahlai nai, sung sa ja jang, bsai no se sasa ha direct, aini broi no se. Sasa sasa se chung no ye sklik ye tong se, aini broi sung se. Aini broi yo mkra se ye sklik sa se. Mano tu ye sklik, bai tu ye sklik. Tong rung ya, chá rung ya, hing ye, ye sklik sa ha. Kaubang sa mi, ajang sklik sa tong mi. O company thanng ye, se akhe ajang broi khebu khe kau la thanng ha. Mma-mpha sung kau lamo bai se. Acha, nung no 10 hajar ya khe, tao nung le sa khe spa hing ye. Spa wo le nung thanngmo le, nung le bekhe si phi mi? Spa wo thanngmo bekhe si thanng mi hing khe, abo rang ek sapta ni sing yo 10 hajar khlai mi. Khe housekeeping sajan tong ni company samung tangmo khe, salary pho sat din bai le salary mai ya. Khe direct se bung le ek sapta ni sing se 10 hajar hoihkhlai phi mai ou. Khe abo le action no thanng pho. Bo le kam, bo le chaya ma se hing si thanng na koi. Khe bung tongbai bo le masi khe tong. Bung tongbaimo khe nokha tal chai ka, tal chai. Bung ang no hingphaimo khe 1 lakh 80 phnuhphai ou. Tere side bai yo brang mma sung no hoih toimo le ang no sing ya ba. Mma ni account wo hoih toi mi, abo dei rao pho si thanng ha, sa pho. Khe nokha tal chai tongpaimo ni yakgu khe bung phaisa phaisa ma mo ye bu to maung khe. Bung phaisa phi ha, ja phaisa phi ye, nokha pas din tongnang ou, nouh wo khe. Abo le, busu pai khe, 9 tarik wo se phaimo ba. 9 tarik phai khe, busu pai khe, aro ni chi se, busu paimo mote mote se, brang ticket tai ha, hing ha phi ha, mchi ha. O, mchi ha abo, Gujarat thanngnaima. Brang boi ha pa bai thanngnaima hing ye, mchi ha ticket tai phi ha. Acha, brang no tinangnai le sbo? Brang no tinangnai le, bo bo ni koi brang boi ha pa se pa sa tham sa ha yakgu, skang wo le. Tao yakgu wo le. Skang wo khe brang bichi kma no thannglai ha. Ajang Gosram ni tong ou. Brang ticket taimo pho ano si ya. Abo se, yakgu wo khe thanngnai phuh wo khe sa ha. Ticket tai nai. Ticket tai pai ha chung nai. Ticket lapai ha. Hing sa ha le. Hing khe hothat moi di, rang pho no phai di. Nang thanng ya hing khe. Hing khe aboro sa ha, spa hing pho sa ya ba ang no. Spa hing sa ya ni housekeeping se tong ou chung nai. Akhe aro maituh muituh, phunai ma rao, ma rao hing se sa jamo ba. Nouh khaihkhlainaima rao hing sa khe, kaukroi, asuh jora le kaukroi hing pho tongnai. Ja se, niyoma se company thanngnaima le, broi rao le kus kroi. Ang hothat ang hoih ya naima se kha kroi. Ang se khut khe company tang ye, tang chári chá mi. Acha, khe taoh nung le, tma bo ye tma sopoino tui nu ma rimo ni, otho le. Ang ma rimo khe, bihih ba bihih, bsai ba bsai. Khe ong ye, aini nouhkhong kaham khe tonglai naima no se ang nai ou. Acha, nono thana wo FIR khe o, ano thana wo FIR khe mo khe, Pecharthal thana wo FIR khe o. Abo lo khenai khebu, mmung khe aini broi ni mmung Susmita ong ha, aro wo tongsoinai khe Babu Joy, Horendro, brang klangnoi se, betha khe sakhi ong ye, aro se, rising tong se, signature ri khaoh ye, soi dosto brang se, seal su khaoh ye se. Abo, Songrongma ni seal spo abo. Songrongma ni seal 4640 ma. Abo seal bai se brang no seal su ye case khe khaoh sa ha. Khe nung no le saphi ou, chung le social media je nuhmo le, nung no samo, bsayouh no, nini broi no, spa wo thanng di, thanng ya, bu ou, bu ou hing ye chung khnamo ba, nung le nini broi no bu de klái, nai le nung spa wo thanng di hing ye thom de klái. Aro ta thanng di hing jamo se, abo pho thanng di pho hing ya, ta thanng di se hing ou. Nung no social media tang khe taoh sa tongmo, spa wo hoih ni, hoih ni thanng di mi nung no sa tongmo. Khe bo ni tui no nung tma sa nai? Ano hoih ni hing ya, hoih ni hing ya wo se, hoih ni hing mi, hing se, ano case khe am se ha, FIR ri am se ha ano direct. Aro se, aro sakhi tong si no khe, Horendro tong ou, Babujoi tong ou, hing khe Montri pho tong kha ou, dosa bsai. Bo pho being ya, saoh ni saoh ni se. Abo se direct ano FIR ri kha ou. Hing khe nung no rom tinang thanng khe nung no bekhe youh phai khe ale khe taoh. Ano rom tinang thanng khe, ang khe bu jang, mma-mpha, takhu khu, chudri, para chudri no ang khe loha baila thanng ha. Ang hamya oporat khe tong khebu, ano rom tinang mai ou, arphuh ang hamyamo kroi ba. Akhe ang no, akhe rom tinang ha, ano thana wo tinang ha, hothat do ano mungha sija ya ba. Case, test khe se ano rom tinang ha hing ye ang, houhgra rao no para chudri, para brouh khe ye ang re hing ye, ano le khe khe tei ha hing sa khe, para brouh no thanng ye tuikhouh ha, aro wo, ang no le. Abo tui tinang paimo ni yakgu wo khe bichar hing se ncheh ha se brang se khe ni hing saphi ha. Kaisa di. Bichar khe, mtui yo khe ang khe uri sora pho. Ano nalsi rimo khe aini para wo se nalsi rimo. Dhananjoy para. Aro ang chudri bai no ma salai ya. Salai nai hing ye hing tongmo se ma salai ya. Direct se brang se khaih thanng se ha. Ro tong ro chá si ya khe se khaih ye thanng mi. Ano pho hathái pho sa ya, aini broi bai pho ma tong, ma sa pho ma, kau pho ma salai ya, aini bsayouh bai pho ano nuh pho nuh ya, kham pho nuh ya, kau pho taoh kroi pho ma salai ya, ang tham se ha. Hui tongmo. Abo salai paimo ni yakgu wo khe, je ha ang no matang notice ri ya phi ha, je salai phi nai hing se. Ro para salai ya man se, ajang Songrongma. Brang thing se, je ha ang no notice ri ha, hothat wo notice ri ha. Ano mungha pho si ya. Notice rimo pho aro pho mung pho thalai ya. Para pho aini para pho se ong ya. Aini broi para pho se juda. Akhe se notice ri ya mi. Khe abo no ang khe thanngmai ya. Si pho sija ya ba. Zaga pho brang pho aro zaga wo hing pho se sa ya. Notice kangtham ri ha. Ang thanng yagmo khe para tong do ha. Bekhe Tekboi para wo ang thanngphi nai. Ro para bai no kau pailai ya khong tongmo wo. Ano le ma khe notice ri nangphi nai. Ano Khonoram, ayong Khonoram bai pho ang kau ma salai thanng ha. Khe ayong. GS. Songrongma thoh ni GS se bung khe, hing khe bung no khe ang khe phone number mai thanng ba, khe kauma salai ye ang sung nai ha, ayong, bo khe para wo se tongphi ye. Te bini para wo ba ang ba bekhe bichar khe nai ba tong tong. Hing ye ang sung khe, he, abo khe le kroi, hing ye ayong bai, thanng ha. Thanng nang ya, kau kroi aro le. Aro se khe ra nai. Hing ye, ya khe ang thanng ya, thanng ha na koi. Abo pai khe. Apai khe ang, are ong khe mche ha, brang no call khe khlai phi ha, phaikhlai di, phaikhlai di, hing ye, wai ni wai tham. Horendro pho call khe phi ha, ong khe Babuji pho call khe ha. Kha ne direct sa ha. Babuji no pho sa ha, ang le ayong kla, ayong Horendro bai se salaipai ha, o, ayong Khonoram bai se salaipai ha, hing ye ang sa ha. Bung bai se salaipai mi, ayong Khonoram bai se mthoh ja ha, ang le thanng ya. Hing ye sa ha, ang khe Horendro bai khe direct se ang bung no call khe ha, call khe pai khe Horendro no call khe ha, ang khe bo call khe phi ha. Ang khe ang brao no conference khe naima khe ye ayong Khonoram bai khe conference khe di, ang le thanng si ya. Bo ayong kla bai salai ra di kho. Khe line khe se tai ha. Ang slái ya kho, slái ya kho, line khe ta ha. Hothat do mche a call khe phi ha no. Salai di ayong Khonoram bai. Ang ba brang kau khna le. Cha cha ya pho houhgra tongmo ba. Brang kau pho khna ye. Ang le thanng si ya se. Hing sa ha. Khe, tao nung le nini broi phai no, phai nung khe nung le lasao nai. Aini broi phai khe ba, ang ba lasao phi ya na. Ma lasao yang phi nai. Kaham nouhkhong khalai nai. Hing no ang ba. Tao krungri pho ang phai di. Horja phung thu, aichu phung thu, phai di, aini bsa ba, aini bsa, aini bi, aini bi hi. Ale tongnaima se nai ou. Kaham khe se nouhkhong khalai ni se. Saja chouh baoh panda ang lam ya le. Hing khe bo nai tongnai takhung khu rao no le nung le spa nung di khe, tao nung di khe klái tongnai pho bangma khe tongnai se. Spa tongnai rao no le nini message o, tma hing ye kchaih nai ang di khe, aini broi di khe, tre bini bo boi soto bo di khe, ta khe no khu di khe nai. Tma kau nung message ri nai keha, nung mai ya ha ba nung le chakho chakhe. Bo ni tuli nung ma message ri nai. Nai tongnai ang khe, aini bo, tre tongnai aini khupo nai tongnai rao bo pho, aini klahapa bai klahapa no pho palma saing ou, ma sirimo kau sa ha. Aini nouhkhong di khe being pho tang thou, tang me thou, hing sa ha ang khe direct. Bo aini broi di khe pho, being pho, hoi ni tang thou, thanng ni pho tang thou, samung chayama, bo le, thanng ni yapi ta skang di, hing kau sa ha ang khe. Acha, hing khe tao, tao no para wo jodi, brang jodi phaimo khe bichar bai, bichar pha chouh nai thang le khe nung le. Para wo phai di, kaukma kaukting salai ye, kaham khe nouhkhong tui ya naima, khe no salai na.